winyo kop Obaŋa. Ame kop Obaŋa-ni mito ni atel wi jo Obaŋa ame tye i kakwat acel acel bed i ot, daŋ ot aber, a daŋ en buto iye, te bedo i kare me lego, te bedo i kare me winyo dwon Obaŋa, te kelo dwon Obaŋa bot jo. Wan i nino me Laŋo otye ogero ot a Provost me Boroboro. Aman wan otye mwaka 46, ot a Provost atye atir pe. An amito komi yin ibin, bin kede cente, me wek wan obin oger ot a Provost. I katere kan doŋ wan ocako oko, ot doŋ oya oko i piny, tin an doŋ akuro kaka kan olwoŋo ni goyo wie, lwoŋo ni gable, wot doŋ kede anyim. So doŋ okoko duru, bin ikonywa wunu, kel wunu cente, an amitowu iye, wek bin otyek tic oko. Lok Obaŋa kobbiwa ni, ŋat acel acel tiyo calo cunye amito, aboŋo waŋ yicoro, daŋ aboŋo diccoro. Piŋo? Pien Obaŋa maro ŋat ame mio kede yomcuny. Mano jo Korinte me 2, cura 9 tyen 7. Ka wan ogero ot-ti, wan ogero pi itinowa, wan ogero pi kwayowa, wan ogero pi anyim me niye. Kare okene akwari, kare okene okeoni, kare okene neroni, kare okene wodi, a daŋ abibuto iye. Doŋ ogero wunu ot Obaŋa. Bin ikonya wunu, kelo wunu cente. Apwoo jo ducu ame amanni doŋ tye atera, daŋ doŋ ocako miyo mic oko. Micwa-ni abedo nino dwe 19 me dwe me 5, cawa 4, Boroboro, bin wunu atanala. Biye, ogero wunu ot Obaŋa.